ये 14 नवंबर ती मांडा चालू होई जाएगा ने समय आई जाएगा, सबकी व्हाट्सएप की डीपियां चेंज होई जाएगा ने स्टेटस पे डाले, "भाई आज वाने बेटा, भाई के फाइव वाने, भाई फलाणे फलाणे दिन वरात जाएगा, भाई के फलाणे फलाणे दिन वरात जाएगा ने फलाणी फलाणी जगह जाएगा।" हे न्यू कही रहो तो के वो दिन आ गए यार। अब छोटा थारा ब्याव में नाच रे घूमर गाल ने। ओ भाई, मने तो हरम आ, हूं तो नाची रे। तू तो उठी नी रे, नाची नी रे, देखी बैठी बैठी। तो दूसरा लगाड़, वन पे जमी नी रो मन। अरे असो नी होए कि री माते वो गाणो लगाड़ी ने बई जातो थी कि नैनों में सपना, सपनों में सजना, सजना पे दिल आ गया, कि सजना पे दिल आ गया। असो गाणो लगाड़ी ने मत बई जाजो, उलेले ज करोगा। लाड़ा की वरात जाए, लाड़ा की वरात जाए ने जा वहाँ जुलूस निकले ने लाड़ी को फेरो एक दे, वहाँ लाड़ा ने सब ती ज्यादा टेंशन रे कि अब पाछे ती घोड़े के ज्यादा दई नी दे तो घोड़ी भड़की नी जाए। आप कहोगा।